Akhudiba Tsingrangba kangdo anengse ko atichi amüla jüre, shomülang se ba bekya atsa, Tsingrangba nü müwa jüjo shulüm, abi yusi arangcheh chomüchinung, abi chanü lümlong tase chingcho tangki tangnare. Achomang re Tsingrang, Abüdongba nü kangdo anengse ko atichi amüla jüre, Jisu nü yanglirung ko uwa. Hiba nü Tsingrangba re yu arangcheh chomüchinung nengdang, ikang sure tase, anü langnüba thsasohng uwa Tsingrang. Ya khüdu inü nü Tsingrangba re yu arangcheh, Abüdongba nyi yaro, hiba yu khunü apüm te amüwanung khüdu thsasohng ba, hiba yu hi nü Tsingrangba amü yu khüdu thsasohng ba, nü chanü sure tase chingcho, Jisu nü ninglangnü, kaku jücho tangki tangnare, uwa Tsingrang nü nü lümchoro se thsa. Amen. Shomülang ihsa te changdanu shulüm, Job müja arüki lanü throje nü lile, ihsa te Tsingrangba re yutsüta kimüchare, Job müja arüki. Nyitsarünü münyi lu hako, ko amütsa mücha shucho ihnü nguko, ko ate arühnü amütsa ko amünyi hare. Hiba limih la ihsanü thing müthede, nyitsarü apüm aza azi, alih ate khingrü, ailümrü, achungcharü, chingcha nütorü apüm michah ro thsaba ba khüdu, phamüling thsaba khüdu tsü yangrü, ko warü, chungchaba, phamüling, fütsaba, lümtosohba, hinü apüm chah ro thsabare. Ko khode hirinü ro ihsa akang la thsabanang, atsütade ihsa akang la hiba ihsa lasihking la ro hirinü thsakehjüre, münümjüre. Ko khode hirinü ro ihsa lasihking la thsabajüro, akang shutsa la thsabajüro, atsütade hiba tothsaba, hiba alongrinü, khürünü nü, Tsingrangba te mükünyangnü, Tsingrangba te kushinsa, atsüta thsare, Tsingrangba te mükünyangnü yu khürü yore. Khürünü hiri atsa tothsa, thsakehjüba khunü, Tsingrangba jingdenü, zanü, Tsingrangba amüwa lanü, arüh akang zabere. Khürünü, hiba hi, arüh akang khütoi, konü, Tsingrangba jingde mükukehnü, hiri atsa tothsa phamüling hiba rode, Tsingrangba Jisu Khrista nü, arüh kyangjüre ko müwajüre. Khangla ihsanü, ita yu khüdu tsangdhingnung. Hiba atsa tothsa, chungcha phamülinge, khüdenü hitoi roro, konü ihsanü, ihsa akang la, kushin khüdu thsadhingnung. Khode ihsanü hiba lümdhingrünü, nyitsarünü khode, yocho münyiro, atsütade, hiba phamüling tsü rore. Khode nyitsarünü, Tsingrangba nyüm yamüsuro, atsütade hiri chungcha phamüling akhingchi tsü ihsanü mütore. Ko khode hiri phamüling chungcha hi nyitsarünü atsüba tsü khechonung thsaro, atsütade amünyi Satan khiba atam chahnü nguchiro, hiba amünyinü abi lümchung tsü ro dikehbere. Atsüba tsü khüta nguchiro khangrü chenge ihsanü chungcha yaba corona virus khi aza aikyo kuwa pümdenü azauba, hinü limih apüm la jingchoro sü, atsüta nyitsarü akang la hinü kohchehbere, ihsa akang la, ihsanü yukheh yuchiroba, Adolf Adolf Hitler, Germany langnürü, ihsanü abi yukheh khütang yuchiko. Hiba langnürü khode abi yangthsa thsacho. Abinü amünyi zeh yangthsa thsadenü. Nyitsarü khütang chongchako. Asü khütang müthoko. Ko nyitsarü adrong ailüm chongcha müthoko. Nyitsarü adrong la atsüro sü. Amüko suro khütang suro mütho roko. Atsüro sü tsü nyitsarünü amünyi lümchung la zürote hiro sü chongcha pamaling atong müthore. Chünye hiba limih la ihsanü changnang khütoi toi pa roro pa ihsanü lümre. Khode ihsanü hiba changnang hitoi roro konü lümde. Limih la ati thing müthede 70, 80% changnang tsü nyitsarünü külüpchehcho. Man-made changnang khütang lile. Atezü khüdunü ihnü ta yonyere. Ihsa nyitsarünü nungnu hi khütang Tsingrangbanü tsü ihsa nengdang tsuyongnung atsa. Tanye nungnu hi factory la mülucheh konü hiba nungnung cha shah thusohnungba mui khiliro arühnü hiba yodenü hiba nungnu kila hiri yorta külüpdenü nyitsarü te adrong changnang tsü khütang chüro sore. Anyüla ihsa atesa ihsanü changnang khüta thingba tsü voluntary changnang. Volunteer changnang pa tsü to khangla hiba volunteer palu changchang chanü changnang pa atezü chonü yongkha yongrünü sünü sü müyo tanye apunü yongkha yongrü, apunü amütsa tsurü, ko atsünü abi changchangnü changnang hiroba atsü khunü ihsa chongcha pamaling adrong müthore. Tsingrangbarü lümchung la hiri chongcha rota tusü mühle konü azengtacho tsünü ihsa te yonü lile. Khode ihsanü azengtacho. Libo khüdu arüh sangre pa khüdu la thingrünü. Khode limih Tsingrangbanü hiba limih thricho atsütade abinü sengdong lidong lüpcho kinyabong lüpcho atsau yola atsau thrikonü abinü thingba theba hiri apüm tsü tsale pa abinü yocho. It is good. Ko abinü yocho. Khode hiba abinü limih apüm thricho atsüba khangla nyitsarü thriba khangla. Abinü nyitsarü tsü abi tsü kyocho bala. Abi akang abi saying la nyitsarü tsü thricho lile. Ko khode nyitsarü hi thricho atsütade hiba limih la amünyi tsü mülicho. Ihsa akang la changnang hi mülicho. Ailüm chongcha tsü mülicho. Hiba akhingchi tsü mülicho. Tanye hiba chongcha hi ihsa nyitsarünü hirocho. Hiba chongcha pamaling hi Tsingrangba lümchung la müzehba licho. Nyitsarünü hiba limih la hi chongcha changnang hi nyitsarünü rosohcho. Nyitsarünü shuchocho lile. Atsüba tsü khüdenü nguro khangla ihsanü Job müja arüh kehla tsü khütang tsitsanü yonü lile. Hiba ihsa nyitsarünü khiba amütsa ko amünyi shuro hi ihsanü hare konü ngunü lile. Chünye ihsanü nyitsarünü chünye haba tsü to khora coronavirus khiba changnang ihsanü chünye mütonü liro hi ihsa nyitsarünü külüpchehcho ko. Ihsa parü ihsa chongchare, ihsa parü ihsa khingchinü yale. Tsingrangba yu tsünü nengsekhi kuriba asang arüh mükyaba thenye la ihsanü thingkang la Tsingrangba sürünü thracha cha pero arüh tsü yujeba changnung konü yonü lile. Khiba amünyi Lucifer, Satan, abi achangka nyümong nengdang Jisu Khrista-nü kohcheba abi hiba changka nyümong nengdang Judgment Day nengdang nyingbaro sürünü yocho münyiro arüh sü hiba Lucifer Satan yola nyümong khüdu achangba la ronung. Ihsanü khode azengtacho la thingrünü ihsanü adrongbi khübi la question tsü rore. Hiri warü, hiri atsa to sa hi Tsingrangba-nü khütaba müla chacho. Khütaba hiba changnang soro Tsingrangba-nü khütaba müyatiro konü ihsanü lümre. Tanye azengtacho la tsü ihsanü khode thingrünü ihsa khyang chija atsauba Tsingrangba-nü chaba tsü chünye freedom, free to choose. Ihsa changchang cha ihsa throcheh nyecho, ihsa tsu nyecho, ihsa yung nyechoba hiri throchehnung ta Tsingrangba-nü ihsa khyang hiba chija khüdu cho lile. Tsingrangba-nü ihsa rünü mühle. Tanye Tsingrangba-nü hiri ihsa khyang throchehsohnung tsü hiba tsü Tsingrangba yunü yonü lile. Azikeh yu sangre arüh thare tokula tsü thingkang la akang ko asüba ko amüwa ko chokehchola hi anyüh Tsingrangba-nü chonü lile. Ko hiba la Tsingrangba-nü ta yonü lile. Nühnü khiba throchehnung? Asüba tsü throchehnung a, achangba tsü throchehnung a, amüwa tsü throchehnung a, akang tsü throchehnung? Ba Tsingrangba-nü ihsa khyang freedom khüdu ihsa khyang cho lile. Hiba Tsingrangba-nü nyichehsohnungba, abi yu arangcheh, nyitsarü apüm khyang seyuchehchehnungba, abinü bebürü, azikehrü, Tsingrangba yu müdherü, adrong ronü, hiba limih la, Jisu Khrista yusi atsa, khütang trahsohko, ihsa te yoko, ko Jisu Khrista minü, hajar anyüh, bekhu, roko, ko hiri nguchiko. Tangi, chünye tashi, ihsanü, nyitsarü adrongnü, hiba Tsingrangba yucho münyire, ko atsüro sü, Tsingrangba yu tsünü thali romrü tharo, arüh mükeba asang la yoba tsü, amünyi mii tsü asüba, amünyi mii tsü asüba, ta Khrista Jisu la, amükang chizü, tsü müchangkaba akang lile, khonü yore. Hiba amünyi tsara, atranung tsü tunang Jisu-nü ro ihsa te khütang tsü yoko. Jisu-nü thali adesü, John thüre, arüh thüre la tsü yoba tsü, amünyi Satan-nü, hiba limih la abinü nyitsarü yang roba tsü, nyitsarü changkasohnungba, nyitsarü khyang tsanyang jünungba, nyitsarü khyang amüko jünungba, nyitsarü müpsehnungba, abi yola mümimih la tanungba, amünyi Satan la rocho, tangi Jisu Khrista roba tsüla akang aching. Ihsa nengdang akang aching. Müchangkaba akang. Eternal life. Fullness of life. Jisu Khrista hiba ihsa nengdang jünung rocho. Jisu Khrista hiba limih la roko. Ihsa khiba adem chahnü. Amünyi khiba ronü liro. Ihsa ratiba liro. Hiba la licheh Khrista-nü ihsa khyang kohchehchehnung rocho, ko Jisu Khrista-nü, hiba Calvary la, ako amüla ngunü, hiba münyi lanü ihsa lichehnü, kyangjünü, kohchehchehko, tangi chünye, ihsa, nyitsarü, ihsa parü jangjang, chongcha adrong külüpnü, ihsanü, atsüro sü tsü, phamülingnü lire, Jisu Khrista-nü, hiba ro sü, hiba münyi, khiba atsanyang lanü kohchehchehre, khonü, atüzü tsü, Mark 2, arüh yere la tsü, hita yonü lile. Müphirü kehrü khüdu, khüdu binü hiba müphirü, leper, hiba changnang amütsa, chünye ihsanü, coronavirus, ba tsichoro sü, hiba müphirü kehrü, society la, yangdong la, khütesü münü yoba, anang nang pichaba, hiba nyitsarü, Jisu Khrista-nü, kyangjüre. Chünye sü hiba, changnang to tsü, coronavirus chünye, tusü chünye, Jisu-nü, atsüro sü, ihsa kyangjünung lile. Chünye, ihsanü, hiba limih la, nyitsarünü külüpchehcho ba chongcha lanü, khütang ihsa phamüling tare. Khütacho khangla, nyitsarü adrongnü chünye nguyale, nyitsarü adrongnü hiba phamüling khehchonü, alimih apüm thi shünanü, ihsa kuthsi akang lili future la, apüm la, atsüro sü tsü, ihsa shünanü bichiyale, atsüro sü, khürünü hiba bekhyah la, aya, Tsingrangba-nü ihrü tronung, Tsingrangba-nü ihrü khümchonung, ba khürünü hita yore. Tangi, generation, generation, ihsanü hita yu khüdu yonung. Hiba bekhyah la, ihsanü social distance, khiba nyitsarü nyitsarü amünyi tsata, khode khode müliro, atsüla hiba coronavirus, mühare ba ihsanü yore. Atsüro sü tsü, khode ihsanü, hiba Jisu Khrista te mükhonü, hiba changnang te mükhonü, ihsanü amünyi Satan khiliro, hite tsü lete ihsa akang la, hiba coronavirus te amünyi tsü müchoro sü, amünyi nguchi, amünyi changnang, amünyi amükhyu, atsüte tsü ihsanü distance ya, abi tenü shunü likhang la ihsa changnang changsi, adrong lanü khümchonung ko, khiba quarantine, government-nü chünye quarantine ba yoro, ihsa atsünü ti, ba tsü government building la yoba ko, government-nü ihsa check up thsanü thingnü hakam yaro, atsüro sü, Jisu Khrista yo quarantine la, ihsa akang tsü yoba chakhang la, hiba Jisu Khrista, ihsa nengdang doctor, ihsa nengdang scientist, ihsa nengdang engineer, ihsa nengdang philosopher, abinü lüpcho la, ihsa nengdang hakamnung, abinü thsanung, ko abinü ihsa tronung. Hiba yu tsü, akhudiba Peter 5:7 la tsü ihsanü khode thingrünü, He cares for you. Abinü ihsa trore, ko ihsa hakamre ba Jisu-nü khütang tsü hiba abi yu tsünü ihsa te changdanü lile. Ko hiba tsü tikehyale ko hiba tsü tikehnung. Ade minü hiba Tsingrangba yu, Tsingrangba yuchi yaro, nünü sü hiba ro sü. Jisu Khrista yangnü nü akang apüm tsü khakuchicho Khrista la nü akang tsü quarantine chanü khakuchicho khangla Jisu Khrista-nü nü tronung ko hakümnung. Ihsanü azengtacho yang thali himülare hila. Nüchehcho 15:26 la ihsanü ita khire. Nüchehcho 15 arüh 26. Abinü yocho, nührünü I lümcho kyo ko I yuzeng yo yopo I yocho nyikhang. Ijip rü chah chisohba thsarü. Tunüsü nührü mükhingchinung. I nührü kyangjübong Abüdongba. Nührü kyangjübong Abüdongba pü yonü lile. Tsingrangba-nü hila khütang tsü ihsa te nyingchoba tsü promise thsaba tsü akang liba Tsingrang. Khodesü mümülichiba Tsingrang. Lede ihsa shangnü shang ihsa tronü ihsa kang müwajüba, bachichüba, kohchehba, hiba Tsingrangba-nü ihsa te yonü lile. Hiba Ijip rü chah limih parü Tsingrangba rü mümüdherünü arüh parü chang külüpchehnü hiba arüh chongchaba tsü ihsa kang khodesü mümütosohnung. Hi khunü ihsa kang müchongchasohnung. Ihsa kang mükhingchisohnung. Tanye Tsingrangba-nü ahi azengtacho lanü ihsa te yochung yobuchoba, ihsa te chumuchi yobuchoba, ihsa te khiba promise thsaro chenyesü hiba minister kila nü akang la tikehnung, I akang la tikehnung, nührü kukhi la hiba thsayahiya akyangjüba khunü Jisu Khrista-nü hotingnung ko müwajünung. Jisu Khrista-nü hiba Tsingrangba yu yuchirü apüm müwajüng. Tsingrangba khyang du khakuchicho dangkhidangnangre. Amüsa akülüpba uwa Tsingrang, nü yu khüdu khiba nünü chomüchinung tase jücho nü nengsere. Nünü hiba yu khunü nyitsarü apüm müwajüko uwa Tsingrang, nü Khrista akohba khehla khakuchicho nyinü liba bekhyah akang apüm nünü ihrü tronung müwajünungba Jisu nü ninglang du dangkhidangnangre uwa Tsingrang, nünü lümcho rosü thsaang. Amen.